Djavadjavay a mapuljat, na makaya tjinana sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Isaya a sulatan, imaza i tua 40 a kayan, imaza i tua 1 karan patju 11 karan. 以賽亞書40章1節到11節。 Ivu a tja Cemas a maya tucu, ulja nu sasai a ku pinili a taqaljaqaljan. Sasau tiamadju, papupiculi a taqaljaqaljan i Yerusalim. Pasemalavi tiamadju tu cengceng anga a siselapay niamadju, tu ku sinpazekatj anga a pasaliw niamadju, ku pinatavung anga tua sinipasalivan niamadju. Izua za caucau a tjemautjautjau a maya tucu, padjelu tua djalan a Cemas a pi ceraira, san djalanu ta taliaca a djalan a pi vudavudas a masa tja Cemas. Kana namasan veliluan anga zepuli a penulu. Kana kudrakudral a kedrikedri a gadugadu sapai a penuljat. A vavaw a teku ki zatjai a penuljat. A laliduliduan ka ki zatjai a penuljat. Tuazua ki sipapacun a ligu na Cemas, kana caucau anga ki pacun a mapuljat. Maya tucu a pasemalaw a Cemas. Izua za lingaw a ivuivu a maya tucu. Sau, vaiku a pasemalaw aya. Kivada aken, anema uri ku sipasemalaw? Pasemalavu tu maru cemel a caucau a mapuljat, tu maru vuciar a cemecemel a kinanguaq niamadju. Nu djemapes a Cemas, macay a cemel, mauram a vuciar, a caucau namaya tua cemel, a cemel macay, a vuciar mauram. Ljakua a kai nua tja Cemas izua patje palalaut. Yerusalim, ljevavavu tua gadu, a pasemalaw tua na penakalevaleva a kai. Siun, pasiqacaw a tjemautjaw a pasemalaw tua na penakalevaleva a kai. Pasiqacaw a tjemautjaw, maya marekutj, pasemalavi a kana qinaljan anga i Yuda, a Cemas niamadju uri mangtjez anga. A tjaljavavavan a Cemas uri masipicul a mangtjez, uri semapicul a remasudj tua linaungan nua kalevelevan, uri pakalevan nua Cemas a taqaljaqaljan, uri paseqeljingen tiamadju. Timadju uri namaya tua ru pauziuzip tua iyu a muagu tua marka iyu. Uri epuepui a marka pacak a iyu, sa tapului, sa pasikiljivakan a tjemiak aza kina na iyu. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan, 去報好消息, vaiku a pasemalaw. 我們要宣布，然而所宣布的消息，卻同時包含上帝的祝福以及人的軟弱不堪。 我們宣布，人如同草芥一般，若沒有死亡捨命的悲痛，就沒有真實的拯救。這個屬於福音的好消息，不只是上帝的祝福掌權，更帶著耶穌基督為我們捨去生命的悲痛。 唯有我們認知到生命的脆弱與不安全，面對自己軟弱的生命時，才能真正經歷上帝永恆不變的愛，並活出真正依靠上帝的人生。 Sinaya, vaiku a pasemalaw tua mana napenakalevaleva a kai, aya a pasemalaw tucu a kadjamadjaman. Sa aicu a sinipakinemnem tjanuitjen, 若我所要宣布的消息，其實帶著人們所不喜愛聽的話語，我還能忠實傳講嗎？ Sinaya tucu a kadjamadjaman, a uri tja kinemnemen a gemalju, sa tja galjuin anga kinemnem, aicu a sinipakinemnem tjanuitjen, saka kainuli. 如同牧者的上主，你以慈愛懷抱我，使我在你懷中得接納、被醫治。 即便我的生命如同花草般脆弱，你依然愛我，應允我得著永恆的生命。滿心感謝，奉主聖名祈禱，阿們。 Malimali, malimali tucu a kadjamadjaman, namakaya tjinana misaselang a semupu kilaruay tua mana kai nua Cemas. Masalu itjen tucu a tja sinupu a pasemalamalaw tjanuitjen tu vaiku a pasemalaw tua mana penakalevaleva a kai aya pasemalaw tjanuitjen. Saka aicu a titjen a caucau, nu neka nu paseqeljing nua Cemas, namaya tua cemel tjayaw. Kirimu a maurav. Saka lja tjinana kipaparangez tua Cemas, lja tjinana kemeljang tu izua mana kaulidan nua Cemas. Masizua tua tja parutan, masizua tua tja talimuzavan. Saka lja tjinana masizua kemeljang tua mana a palalaut anga kiljivak nua Cemas. Saka namakaya tjinana tja kipaparangez tua tja Cemas aya ken a papupicul a tisun a tiaken. Kumalja a inika tja sinilengan a varung, a izua nu kirimu itjen a suqelam a lemangeda tua mana tulu, tua mana uri tja pasusuin. Ljakua lja tjinana menaulidan, lja tjinana penaseqetjan, lja tjinana kemeljang tua mana amin a Cemas, mana uri makaya paseqeljing tjanuitjen. Amin a Cemas, mana uri makaya tja kipaparangezan. Ayatua inika uri maumalj a kiljivak nua Cemas tjanuitjen. Nu napenaulidan itjen, nu napasusu itjen tua mana pazazekatj nua Cemas, mana uri na izuanga tja puzangalan a palalaut, imaza i kacauan, kumalja macay itjen, neka anga nu tja rekutjan, ayatua izua Cemas a mana tja Cemas a mana uri paula, a uri lemakez, a uri makaya itjen a mapaseqeljing a tja nasi, aya ken a pasemalaw. Saka malimali, lja tjinana suljivatj tucu a tja kiniqadavan. 大家平安。